Dis Léon, est-ce que te savos que l'virus ed la Covid-19, il a eune durée d'vie limitée ? Eune durée d'vie limitée. Ouais, comme tout l'monde. Comme ti, comme mi. Ah non, non, pas comme ti et mi. Cha dépind de d'ù qu'i s'treuve. Cha dépind de d'ù qu'i s'treuve. Commint cha ? Ouais, mettons, Léon, que cha, ch'est l'virus. Cha, l'virus ? Non, Léon, cha ch'est min dogt. Cha ch'est min dogt, fais un effort, Léon. Mais mettons que cha représinte ech virus. Et alors là, ch'virus, i s'berloque comme cha, i sait pas trop à quoi battre sin lard. Et là, i vot que t'as acouté les conseils ed BFM. I vot que t'as laiché t'farniète ouverte pour aérer t'maison. Te m'suis, Léon ? Oui, j'te suis, j'te suis. Tiens, qu'i dit l'virus, j'vas aller vir quo qu'i s'passe à mon Léon. Et hop, i rinte par el farniète ed tin bureau. Te m'suis, Léon ? Oui, j'te suis. Dins tin bureau, à terre, ch'est du bos. In est bien d'accord ? Ouais, ch'est du plancher, ouais. Et alors ? Ch'est cha, du plancher. Eh ben, Léon, ch'est prouvé par des études scientifiques que sur du plancher, ech virus, il est capable ed vive 2 heures. Ouais. Après, i crève. Mais, à supposer qu'i continue es route, ah, et qu'il arrive dins t'salle de bain. Dins t'salle de bain, à terre, ch'est bien du carrelache, hein ? Ouais, ouais, ch'est du carrelache, ouais. Et alors ? Eh ben, figure-te que sur du carrelage, ech virus, i tourne ed l'œil au bout d'4 heures. Oh, ch'est incroyable, non ? Oh ouais, incroyable. Heureus'mint que t'es là pour faire el junicode du virus. Attinds, Léon, attinds. Finalemint, ch'virus, i canche d'avis. Et là, d'un coup, i décide d'aller dins t'champe. Ah ouais. Et dins t'champe, ch'est del moquette que t'as mis, ouais. Bon, et quand t'auras fini d'juer à Stéphane Plaza, là, te pourras m'expliquer d'ù que te veux in venir ? Attinds, Léon, attinds. Ech virus, i s'pose sur el moquette ed t'champe. Et alors là, dins l'champe, alors là, ch'est la belle vie, hein. Ch'est les vacances, pire que dins Sainte-Babylone, ch'virus, comme cha, eh, i peut passer 12 heures sur el moquette avant d'passer l'arme à gauche. Des fos, Gérard, t'es haut, je m'deminde ce qui peut bien s'passer dins t'tête pour faire armonter des idées pareilles. Surtout que cha sert à rien. Mais ch'est là que te t'trompes, Léon. Cha sert, cha sert beaucoup. Parce que là, bétôt, cha va rête les biaux jours, hein. Et j'suppose qu'à l'nuit, pour ti pas avoir trop caud, te vas ardormir avec et'farniète ouverte. Ouais, ouais, cha m'arrive, ouais, cha m'arrive. Eh ben, ch'virus, in n'sait pas s'i dort la nuit, lui. Alors, y a rien qui l'impêche ed rintrer dins l'champe pindant que te dors et de s'poser sur et'moquette, Léon. Ouais. Et ? Et ti, Léon, te t'lièves, et te marches sur et'moquette pour arriver jusqu'à tes pantoufes, et là, paf ! Ech virus, i rinte intre tes ortels. Ah, sans que te l'aiches vu venir. Ah, te sais, el temps qu'i armonte ed mes ortels jusqu'à min nez, hein. Il est malin, ch'virus, Léon. Il est malin. Surtout si qu'il est inglais. Et s'il est si malin que cha, tin virus inglais, là, i n'aurot pas si vite fait d'passer par l'farniète et d'arriver directemint dins min nez ? Ah ouais. Ah ouais, cha, j'y avos pas pinsé, là. Ouais. Ch'est vrai, cha que te dis, Léon, ch'est vrai. Ouais. En tout cas, Léon, par précaution, lave quand même tes pieds tous les jours. Cha peut faire ed tort à personne, hein. Tais-te, Gérard. Tais-te.